Hello Mising réngam, nolum appíngépé kumpasudung. Puja Pangging. Odokké silo ngolu video ngik tangko léngkanpé émna médung. Édé video dé ngolu gawi ké ukum monam sokké, édém pila sé kato, ngolukké silo anupé ukumko disapé émna médung. Sé arung sarung tagabém tagbo, odokké jungmak ladubo, odokké élé ngoluk baboi bí kuksingém nadak, arung kídídém, odokké sé mosolang golaipé émna cement mix ladung. Odokké longko nolu katopé ngok video dém, ngolukké poka ukum khunta dé pokké gai, émpigéla pisong rétagai, pisok rudé ai lomna lomna aima bigorda émna ngoluk na milong dupén durén géla, odokké dékkémpé ngolu mirém ma, émpila mirém manggomsin ajoné among ukumko mogéla dupé émna disapé émna silo anupé disapé émna idubo. Odokké piso ukum kídí sé agodo aidagai, simsíro diba pangko, katokumabo, émpila pisong édíkoi rétíla duyé né émna among ko ajoko mogéla gagéla gasanggél dupé émna ukum sém silo disapé émna médubo. Odokké sé kato, mosolang kangkanpé golaida, aru sé mistiri ké durhok ager gerné aipé kapo kangkando, gerda aru bulum ngolu goglíkgéla silo ukum sém dinggoyébo. Odokké nolum ngolu ukum dingkotném kapé kapé idakji niyom dém idakji nolu katíla duto. Élé kadan bí jukiladu, odokké sé kato lablíktakbo. Élé jungmak ladung aiyopé, odokké buluk ager gernam kídí dé aipé aida, bulu kalégo sukano gerda, kami kampé kaida kaima, buluk ager gernam mistiri ager gernam aipé kapoda. Odokké kapé iyéson kinma, ngokké ukum sé bojéko botté mang, ajoyé, émdak gomsin ajodak gomsin. Kapiyén asin sé méla dungai gaido mopé émna, odokké sakori bakori kaman tani kídí dé okolok gaido ukumko molayé né. Émpila ajodom mopé émna sesta dung, odokké sot sotko yara mang. Dingko démgéla tu dupai na émdak gom. Ta piso dém rébéng mayébo émna among ko mogéla dupé émna médung. Nolu kapé médang comment do bibilang. Sé mosolang golaitakbo, odokké ngosin okolai gípé émna lomna lomna bulum mosola dém golai mogéla ngo khunta dém dingkolgéla okolai gípé émna lomna dagé sin sé émpigéla. Beserai édém bulum arung kídíng alam tago tago dakdé dikku daridakku homoi dé, émdak gomsin lombidubo bulu. Gai gainé ílíng émnam léngkanna du. Gai gainé ílíng lenda. Opanné tani kídí sokké déko asin do méla dudak, émpigéla ila mang kapiyén, ngolu appíng opanné. Ngolu sakori bakori kaman kídí dé appíng milík kamínsula émpé solil dupai, odokké ngoluk asin ménam démpé ila mang. Karon ngolu déko médak, déko mél kapiyén, asin sé mél kapiyén, bastoksu ila mang émnam dém pira. Émpila ngolu éddíko iladakji édémo iyébo. Éddíko moladakji édémo moyébo, émpila nolu comment do bilang ngok ukum monam sé kapé kapé iyéji. Okay, nolum léngkan tíla duyé ngo maje maje. Ami majira biset kamala na milong hudduna poka gai gainé khuntan tupor duyé édém na. Odokké sé ngolukké Mising niyomé, khunta dém asiko pígéla, írbín géla. Kangkanpé írbínna okkoida. Attayém mintomna khunta sém asi írda. Odokké aru asi dé írgéla sé poro apong katpongarnam dé, poro apong dém opongar nérém lékoda kallatkumapé sé poro apong sokké hin írdak. Nolu kapé írdakson kinma, ngolukké délo sémpé írgodda. Odokké sé khunta tetgoyébo kato. Sé khunta tellíkdubo. Odokké oko oko niyomém iyéji nolum léngkan tíl duyé, nolu katíl duto. Khunta tetgotakbo, odokké sanang oko jutak, dékkémpé ngo aina aimangko ila mang, karon ngolu opanné. Émpila sanang oko jinggéla niyom odo okkom ipénam duji édémo idubo. Sanang oko jinggél dokinang oko bigéla. Sé odokké dukkati dém romyébo, ngolukké Pangging attayo ké didém appíngém mintom dan géla odokké dukkati sém romna. Ukumko disapé yémílo disala mang légapé, ukumko mopé yémílo molama, odok légapé appíng attayém mintom minbaran géla sé ukum sém disada. Odokké sé ngo tublíkyébo niyom dém. Kédan bulu lubilíng kapé kapé ipaji, okokol tublíkpénamém bulu appíng lubilíng. Tinibar ko tummodak, odokké sé ngoluk tani dé, ngolukké aké appíngké urom binam, ngolu urom bidak délo, urom dok tani appídé mintom minbala attayoké didé mintom minbanggéla tublíkdu. Karon manyi mangkol kohin mara mayoka émna. Odokké mistiri kídí sém supak ngo oying apin kéno létakai, supak bulu apin doransupoyé, apin biragéla odokké bulu ako gégé kua ager dém igadí nam nang alu tiong ké bita. Odokké bilahi é. Kapé kapé ikason kinna, lomsul humul ngo oying kédung, lomna kédomo tímogél bulum hajori dak dok pasot do okolai gíra gom ngo gípoda. Odok légapé lomna lomna bulum domopodung. Dopodak domadak kapé maying sugéla dobilangka émna dém ngo lula lula bildung. Okay, kato ngoluk tunggé sé, ngolu baire so dungko dakko kamala baire so oying apin kénggél dol duda. Piso kídí dé élémpé duda émna, obostang kama, odok légang sémpé iddík piso dém rétílai duyé né émna mopé émna idu. Odokké supak lékoda mistiri kídí dé ager gerdungkubo, mosolang golai amna dungkubo. Khunta kídíng odém yargabla léla míla aso aso ako okoi kídídém pitingna. Aso aso yaryébo na, lomna lomna okolo ngolu sakori bakori kaman tani kídí lomna yar tém ni rame lomna. Asin sé méyémílo jugar kídí dé okoi mamílo airang na. Odokké kato. Dobumé sing aipé dansing gamdung, odokké ngolu dobumna nyanyi bí sing sé kéradung, lotta so ímí pargéla ngolu badam aldung. Badam dobum so. Agélai aipé dopoda, émpila badam aldung. Nyanyi bí sé kato, ímí tulík kabil dung. Sémpé dobumna ambug mola doyémílo, badam motor al doyémílo aipé dopoda. Odokké video sém nolu kapé kapé kapaji comment do bilang. Aru sékai kama duyémílo gomsing kabilang, like bilang, share bilang, subscribe bilang émna nolu kolo appílo kumpasudung. Odokké silokké video dém sogolong mayébo.